Zhou teitei Ramai nou teile vei puhye Good Friday sho teitei vei daowa. April tarik 10, puo thi ha kai, 10th April 2020, shona baje anai taju teile hi Poumai Baptist Church Senapati members maitao hozü hinou, mai maisou mai mi hinou alalo ma, mai maisou teile kaoshi jivanou church kalo ma buyu ma, message haina hai member maishola hisü pamsei ta bue. Etao sü puyu, etao leshi puyu, etao sükha puyu, Jisu Khrista puhvei, puhye nüloua ngaoba maini, Thursday zü kukhi nüloua Friday zü dathaiyu teitei, teitei teile haina hai Good Friday da teile haina zü, lalo maishola Christian maishola nou riyu teile süwe. Ana teile vei moyu vanou dipho teitei hinou Sunday worship service haina hai cancel süwa. Chuo shona teile hai hi Ramai chipao vei hai screen hinou ngaowa. Nemaitao hozü hi message hai sürüzünou ala bue. Süolouzü etao Good Friday teile hai hi topic ali kua süzhou louleshe. Süolouzü the foolishness of the cross. Cross vei avuyu, teyu vei chibui hinou etao mai maisou hi sü kua süzhou nou. Avuyu cross teyu hai thaonou paowe telouzü, Ramai lou momai, Ramai louche momai, Jisu Khrista ye pulou momai unbelievers maitao nou avuyu cross, maima cross vei avuyu da la haina vei hai statement haina hai sü hinou pra. Cross teyu hai Christian maivei matsüshuyu symbol ali. Symbol haina hai Jisu Khrista dathaiyu teile hi, Jisu Khrista ye hushunou jakhaiyu teile hi, cross hinou puhpa sü ahai kalo nou, sü hinou puhpa dathawa, hushu jakhawa, süthaiyu teyu vei ka haina hai Christian maizü matsüshua puo bue. Mapao thi haizü hi Jisu Khrista hai Calvary cross hinou dathai. Süzü Jerusalem bu hi ngutao tsü hinou ma khukaile hinou sa paloua ngaoba maini Jisu hai dathai. Dathaiyu bu hisü Golgotha danou kue. Golgotha hai Aramaic maini place of the skull danou kue. Süzü Aramaic maila hinou süva sai, ana Latin mainiu süvayu place of the skull, raovei bu teyu hai Latin mainiu Calvaria, Calvaria de kue. Zhou etao nou Calvary de kua buyu la hai hai Latin maila hinou pa, süzü place of skull, mai rao, mai pei raokhaiyu bu, mai sütha bu, avaomai, maishimai süthaiyu pukuyu bu, laiyu bu da bu haina hai. Süvanou zhou Jisu Khrista ye dathaiyu teile hi-a bu sü hinou avaomai maishimai liveizha hinou dathawa etao züsü nou puh hai veapoe. Talaiyu puo Christian mai haota mozü vu hi, haivayu cross vei ka hai ancient Babylon, dao Babylon teile hi, dao dao teile hi cross yu vei la haina hai dipho taku yusü mozü nou Babylon mainiu yusü rekhai. Süva moshoso hinou akuku country teidei taku mai-a süda, Syria mai yusüwe, Egypt mai süwe, Greek mai, Latin mai, India, Mexico teyu maitao nou cross hai mosho mosho nou süva yusü potai. Ana Babylon mainiu rareka haivayu cross vei la hai yusü re. Süvanou Christian sümo zü hi hai, maitao maitao nou, cross haina hai, nanou ali vei shi, symbol ali sünou pua, vah süwe, Egyptian mai, Syrian mai, Greek mai, Persian, alia European countries tao hinou, süvanou süwe, alia Africa teidei hi mai süvanou süwa, zü, cross vei hai süvanou haodai, teanou süva mosho mosho nou. Etao hai, zü, Jisu Khrista nou vei Calvary cross hinou, thaipuyu thailouzü. Christian mai hai, cross hai matsü shoyu ali da, puloua, cross haina hai, daisüyu cross, daisüyu vanou cross hai miyu teitare thailouzü. Jisu nou Calvary cross hinou thaipuiwa. E zai traku puiya. Etao mamo khaipuire. Etao vei khailu puyu hai puhvei puire. Puh zai kaku pui vanou. Cross hinou puh thaipui vanou. Etao vei mamo khashilouyu khoukhou zü puire. Chuo puh lala mai shalai zü khailu luyu ngaole touyu vanou. Cross haina hai. Süvanou miyu teishoa pui. Anou, Ramai sümomai, mai lala momai nou, foolishness of the cross. Cross touyu, lou touyu mai zü avu mai bue, danou paowe. First Corinthians mai chimi ali phure kyacha. First Corinthians chapter 1 verse 18 hinou. For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Süvanou, atamai la hinou paowe. Puh la hinou, daiolouzü cross vei chipao hai, ha kara ludu hinou ta, bumai tao donou, louzü avu chi bue. Ana, khailu lou buyu, etaowe donou louzü, haisü, Ramai vei, khoukhou nai. Da, Ramai nou Bible hinou paodai bue. Sünou, zü, Ramai sümomai linou cross touyu vei ka pao teile hi hai, avuyu ka, danou. Lala momai, Ramai sümomai nou cross vei ka paoyu teile hi hai, alao sü ngaomola shoyu. E, avuyu ka danou, pupuyu süwe. Dr. John MacArthur touyu hunani, why the cross is foolishness to the unbeliever. Lala momai zünou cross hai vuyu touyu zü, daivanou pao pare. Touyu statement ali puhnou paowe. Lala momai nou unregenerate sinners are completely lost. Ramai sümomai ali sharma hi zü, Ramai ama hinou, tayu vanou shishu lou more. Ramai hinou, ha kayu mai sure. Süvanou puh taonou cross vei kazü, puh tao hai avuyu kabe da paowe. Süva First Corinthians cha hai vei cham dai hi sünou, heaven rü. Pfüphao zai, thaifüa shiju mainou, Ramai rako vei, sapei nato, sü, ngaolou hoe, daiolouzü sütao sü puhye donou, vuyu bae. Alia puhnou, sütao, sülou hoe, daiolouzü sütao sü rako vei tsü, pfüyu mainou sa bale, da. Korin araina, chimi hai phure kyamde, hinou süvanou rü. Rako hinou thaiyu mai ali sünou. Puhzü athai mai süwa. E, puhzü hicha mai le sü thaiphura. Cross vei kazü puh hai baha tamure. Puhzü sheloure vei valoure vei hala kula hazi dure. Sünou, puhzü Ramai chipao vei, pamngao bia, Ramai vei zhopao vei sü bia, hamako chipao da, puhzü sabe, puhloumore. Süzünou, puh hai, dipao vei tsü hinou, mocholoua, dipao vei ra tsü hi, puh vei yu teile hi zü. Puhzü hala Ramai vei avei achichena zü sümo thaiphua. Ramai vei chipao vei sü avu chibe da puhwe. Süvanou cross de yu hai artha ku takuku ni interpret thuwe. Dao teile hi Jews mainou cross hai dada puhwe de louzü. Cross yu hai asha vei sübie. Ye rako shiju vei sübie. Danou Deuteronomy kai live verse kai sü hinou süvanou rü. Curse of God. Ramai changao manou cross hi zü puba datha bue da. Cross hi süvanou lima shoyu teili lisü e Jews manou. Ala Greek maitao nou. Dada nou cross hi poe dolouzü. To the Greek, the cross was the gibbet, warning of murderers' punishment. Maisou thamai vei cross, maisou thamai dandi fuyu bue da. Süvanou Galatian 3 vei 13 hinou paoe. Curse is everyone who is hang on a tree. Sübünou puba datha khayu maizü, dai sü mai dolouzü, changao yu mai da. Greek manou süvanou poba. Sünou Jisu Khrista datha yu teili hi, Jisu loutsü moyu maitaozü. Süvanou Jews manou, Greek manou, avuyu chi da poe. Sünou, zü, Ramai sü ma buyu pa mi maitao. Zü, Jisu loutsü moyu maitaozü. Jews manou, Greek manou, Jisu vei cross hi, avu chiba, e shao chiba, a shao laba da pa vutu da, cross haina hi, mila hai, pitaozu nou, cross vei kazü avu kaba de, de yu e tonsü. Ani, laloumai ali nou, Ramai süyu laloumai ali nou, cross hi dada poe dolouzü. Corinth mai araina, chimi 1 pura 18 hinou. 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Who are being saved, it is the power of God. Khailulouyu maitaozu nou, khoukhou nai da Bible nou to hi paoe. Cross is the power of God for the believer. Laloumai aliyu nou, cross da khoukhou nai. Roman 1 vei pura 16. Roman chapter 1 verse 16. The cross is at the heart of that gospel, which is the power of God unto salvation to everyone that believed. Süvanou Roman 1 vei 16 hinou. Cross haina zü Ramai chipao vei lathu tuksü nou hi sünou bue. Süna sünou khoukhou khailuloure vei khoukhou nai. Laloumai aliyu nou. Süvayu khailuloupuyu vei cross haina zü. Khoukhou bishoyu khailuloupuyu zale de yu hi paoe. Ala Roman 8 verse 3, 4 hinou chode dolouzü. Through Christ Jesus, the law of the Spirit of life set us free from the law of sin and death. Roman 8 vei 3, 4 hinou, 2, 3 hinou paoe. Jisu Khrista vei chikha vanou, maithe maitaozü mado sü puire. Ala ama vei chikha nazü sü khuwa, athe doyu hi puvai ude. Cross vanou, haizukuti khoukhou bue, haizukuti shiyu pue doyu hi. Zü, ito Bible hinou ngaoloue. Sünou, zü, haivayu cross vei khoukhou haina hi. Lalou ho maitaozu nou, Ramai sü mo maitaozu nou, hamo ko süwa pitao hi zü, artha la vei moe. Ana, sütaozü dai vanou dolouzü, pitao vei sinful nature, pitao hi ma buyu ma hona vanou, pitao vei ma tsü ma shishiyu vanou, pitao khailulouyu ngaolou mo vanou, pitao hi ha vei doyu hi hayu vanou, pitao nou Jisu Khrista louchimoyu vanou, cross haina hi hamko, cross haina hi artha ha avu bue da. Puloue, haivayu chi haina hi, haivayu la haina hi, haivayu vei chi bui haina hi. Zü, ito laloumai zü de dolouzü, süku moe. Ito louzü basi nai. Ito louzü weapons. Corinth mai 2, kimi 10 pura 4, 5 hinou paoe. 2 Corinthians chapter 10 verses 4 and 5 hinou. The weapons, cross da basi nai, we fight with are not the weapons of the world. Basi haina zü, deiphao vei basi moe. On the contrary, they have divine power to demolish stronghold. That means evil. Ashie, risuriyu basi nai da Bible nou dobue. Sünou, Satan vei policy ashi teitei, Ramai vei knowledge mo doyu teitei haina zü. Cross e lolou vanou, cross vei chi zolou vanou, puku nuna taya, ashi teitei sü haowe. Teyu hai Bible nou etao hi paowe. Sünou lüloumai ali donou sü khoukhou-e. Ana lülou mo mai donou sü Calvary cross nou Jisu nou zai kakua thai puyu hai avu ka avu chi da cross e lushima, cross e ngaophuma tayu alao sü bue. Sünou lüloumai ali nou daida paowe. Bowing to the cross are mad. Cross hi nakua khuri mai sü avu mai. Worshipping Christ is foolish. Khrista e thobuyu mai sü avu mai bue. Giving to the church are foolish. Ramai donou Khrista zünou da pue buyu hai avu, avu vei vaha shobe. Sacrificing self to Christ are fool. Shamai Ramai donou da pue buyu mai sü avu mai bue. Tsüvei mai nou moe da paowe. They say they go to the church is a waste of time. Lüloumai nou church tayu sü hamkonou teile sü hai da pue. Giving to God is a waste of money. Ramai donou pue buyu chi ni hona sü puisa hai hamko sü laire da Ramai sümomai nou pue. Working for Christ is a waste of energy. Khrista zünou da vasü buyu sü, vasü buyu hai hamkonou khoukhou pupae da pue. Reading the word of God, reading the word of God has no value. Ramai chipao, Ramai Bible choyu sü mula hai. No wisdom will increase. Tsüdu kai ngaopu ra hai da lüloumai nou paowe. Ana lüloumai ali donou de lüzü, lüloumai ali donou de lüzü, haha khoukhou-e. Haha khailu puyu vei bas hinai. Hithunou ngaomuyu, diphaomai nou sülouyu, diphaomai nou pupalou hoyu. Khailu puyu vei khoukhou sü pue louche le vanou punou pue. Süvanou sü khailu louyu hai cross vanou khailu lou. Teisa ashi puwei pue. Teile ka teile khailu puya lukha ra hai. Makhali nenou louche vei sü pulouyu thezü. Teisa nou ne hai khailu lou. Ramai vei shango yu mai sü talei. Teyu hai lüloumai ali donou sünou Ramai nou bushu ba pue. Cross is the power of overcome from all kind of sin, from all kind of evil. Cross vei khoukhou teyu sü ashi sü nou kulouyu, rashi sü nou ma sü nou ngaloua, shülouyu teyu khoukhou hai cross nou ngaoloue. Cross is the power of doing many good things. Cross yu vei sü ha vei teyu alao sü sülou veiyu khoukhou hai cross vanou pae. Ngaodai tsüna sünou cross is the power to to cure all kind of sickness or diseases like COVID-19. Süvanou cross yu hana sü sünou tatali süveilouyu vei, kulouyu vei khoukhou nai. COVID-19 sü diphaomai nou ngaopu shoyu coronavirus kuti sü halou veiyu, sü pulailu veiyu, pulailouyu, süveilouyu khoukhou sü cross louche lou vanou. Sü thailou veiyu sü hana hai mailolo hi süloue. Testimony alao bue. Ana testimony ali sü Miss Anita teyu Bihar hinou ve buyu mai ali hai coronavirus hai positive puhi sü taoloua puhnou shaki süwe. Aichu veiloure. Daini pao teile hi ni dai sünou veiloue da mainou vei question süwe. Süchi teile hi, ainou Bible shoja Bible choe, Ramai ka choe, Bible choa buyu vanou Ramai nou süvei puya, aisü veiloubaie. Bible chipao vanou, Ramai chipao vanou veilou da süvanou naotupa Anita nou puhvei testimony hai pao, ai veiloure teyu shaki hai paowe. Sü etao süvatou da, etaonou cross loucheia, Jisu louche buthao diphao sünou motinou, diphao hashi tali veipia, ngaopuyu ngaoshiyu tali veipia, mai maitao raha shao rahayu tali veipia, etao ngaopui raha Ramai nou etao vuloule, Ramai nou etao tsükhale, teyu hai etao sü süloue. Sütao sünou sü haivuyu cross lolo vanou chikha preipuo buyu broken family hai heal süloue, unite süpoue. Preipuoyu chikha family taosü, maipfü maipuo chikha hi touyu zü trimai to, preipa sho buyu teitei. Cross phi vei lou vanou, cross e louchi lou vanou, süvayu healing teyu hai vei loue. Alia süvanou, cross e louchi lou vanou, cross with powers to change one's life from bad to good. Mai ali shamai ashi hinou, avei daba thouloua shitao teyu mai ali sha sou dapeiyu zü, cross e louchi vanou, cross e pulou vanou, cross e pulou louchi la, shulouyu vanou pi shamai zü daloua, mai vei mai ali sa, shithou sha sha, prosper souyu, thou mai souyu, ha vei souyu, shamai zü shitae. Havanou zü cross vei khoukhou zü, laloumai touyu teitei louzü, khoukhou bu shoyu le, ana avuyu maitao nou zü, Jisu Khrista e thou bumai, Jisu Khrista e louchi bumai, cross e louchia, cross e phoulaiyu maitao zü, avu maitao da pue, tenzüre maitao. Zü, ito, Good Friday teitei hai hi, ito zünou cross ana hai reminder ali. Ito hi ba buyu cross, hainou ba buyu cross ana hai. Hainou cross khaito buyu hana hai. Ito, sü vei cross e louchi moe. Sü vei cross na pa moe. Ana ito latounou buyu Jisu Khrista vei cross hana hai. Ito latouhinou lim chouloua, Jisu nou vah peiyu, Jisu nou zai trekupeiyu, Jisu nou ito zünou da shuzü papeiyu, shuzü papeiyu, zütre papeiyu, ito zünou da thaipuyu vanou, puhnou cross hinou, "It is finished." Chire, chu neletao khaipeire, e neletao khailou peire zü, Jisu Khrista nou, enou khaipei chire teyu, akhai chi paopei. Tavanou zü ito, puh louchi louyu mai ali, mai ali zü, khoukhou buyu mai soutare. Ito hai chu khoukhou bu mai soutare. Ito chu louchire haire. Ito chu ngaopeire haire. Ito hai Satan zünou, ashi zünou, rashi zünou, hathao zünou, sünou zünou, ngaoba mai zünou, rikoulouyu mai ali lisoua. Laloumai ali, ali hai, rikoulouyu mai soua. Alia ito hai cross hi takoulou lou vanou, ito vei problem teitei, ito puhkou, pei thao thouloua, ito hai, vah shoa, vei shoa, shul souyu, zü shamai daloua, deiphao hi, raki hi, shangaoyu, ito hai, mai soutare, teyu hai, laloumai ali ali, zü, ito hai, cross hana nou, Good Friday, Jisu Khrista nou, thaipuyu teitei zü, teitei hana, ito reminder sou peiyu zü, nia, laloumai ali, ia laloumai ali. Zünou lalou thai zü, ito hai khoukhou ngaoyu mai soutare. Ito hai lalou khai more. Ito chu chimo teyu chou zü more. Ito hai khoukhou vei shotare. Nenou, enou, Jisu louchi lou bu sa zü, Jisu nou rikoulou vei touda. Ito rikouloua, ito vei shota bale teyu hai. Bible ito hi dupei vanou, cross vanou zü ito khailou loue. Talaiyu pu thai hai zü Jisu nou, thai buyu zü kuti, ito zü sünou vah soue. Talaiyu pu shamai teitei ito zü sünou vah soupeie. Chuchu hai Jisu Khrista vei cross nou vah soupeie. Sünou ito shamai zü teisa nou, puh sa mui mia shiyu mai soua le. Süzünou, Jisu nou, ito zünou, Calvary cross loutou tapei vanou, ito hai khoukhou, puh deiphao hi, rashi thaoshi azei zünou, koulouyu mai soure. Süzünou, zü, cross vei kapaoyu teile hi, ito hai lathou vei shoa paoyu ko. Ito hai cross vei kapaoyu teile hai, ito hai, cha shi shoa, ito hai mai zünou takoua, lively, shiyu, ito hai shiyu kaoe, ito tsü taiso, ito lada so, ito hai lala hona da cho khaiso, ito hai khoukhou bu maire, ito chu rikoulouyu maire. Süvanou, ito cross e louchi lou vanou, ito hai havei soule. Cross vanou, cross vanou, ava ngaolouyu ki, akousü zivei shidu, takhaire, cross lelou vanou, ava sü ngaoloua, chuo, iteithe tsü asawe. Teyu, pula, lou number kada kanda hinou, at the cross, cross hinou, cross e louchi lou vanou, hashi teitei duta khaidoure, akousüyu teitei puh vah khaido peire, e chuo ava hi mai soutare, e chuo teisanou asayu mai soutare teyu hai, ito lou hinou se, Bible hinou se, tenzüre maitao, zü nou maitao nou, church hi veilou mobile, message na hai, maisü lah hi peire, ngaopeilai moe. Etao khoukhou hai maisülai moe. Etao khoukhou buyu maire. Etao hai chuo, puhvei laloumai ali soua teisanou etao hai rashiyu nou, thaoshiyu nou kuloua deiphao, etao hai Khrista vei ava nou pua vah sha vei sha maizü nou latouyu hrülai daiyu hai, chuo teile hi paopaoe. Kali buyu maisülai, panou Ramai hrapa soulai. Amen.